Good morning. Vawituk chu ai beipenek le hang suong ei ti. Video ho te te a inlang hai khom mi lo en pek a, follow lo hai khom a mi lo follow pek dingin ei hung ngen a nih. Ai hai hi fai takin ka brush a. Chun an kuo hai ke koi a. Pumbil le awm taksa hai ka zen fai vong a. But hran ta loin ka hung siem el ding a nih. Ai, purun var, purun sen le bu her phit, aieng hi hieng po hmang hin tel a hun tawk ding chu ka sung tlak a, kan hmu a. Chun purun sen ka tlak a, iemani chen ka ziau a, a vui chu ta hnung chun purun var ka tlak nawk a. Chun hi hai pahni hi iemani chen ka ziau hnungin aieng ka tlak nawk a, aieng tlak zo hin ai chuk fai sa chu phel sa vong ka tlak a, ka ziau a, indul takin ka chawk a. Chun chi a hun tawk ding hi ka phul nghal bawk a. Chun chun minute nga vel ka chawk a, ka sin up bawk a. Tui ka lo inbum a. Chun mangruo a thang sa lo, bati khom tula mi ka hang lak a, ka sawp fai a, ka hung tlak sa bawk ding a nih. Minute thum vel ka sung hnung chun bu her dip kha tui nge takin ka chawk rul a, chu chu ka sung lut a. Mei hrat deuin ka thaw a, nge takin ka chawk a. Bu ei tlak hnung hin chu chawk deu ran a ngai a, leiin a thau hai khom hi ei chawk dar nge khawp el a nih. Ai hi but hmin sa a ni naw leiin tui tam deu met ka buk a, a san chu ai hi suk hmin a la tul leiin bati khom a dar sa chu ka tlak a, ka chawk let a, a hmin khom a lo hun vang ta a. Zani laia ai inhrieu te an kawl ei hung suk lang kha ei fimkhurna dinga ei hung thaw chau a nih. Ai na zawngin an kawl naw a, amiruokchu a kawl hi an lo um phar phar hlak a nih ti ei hriet theina dingin ei hung suk lang a nih. Ka sung zo ta, bu fakin hnik seng ro.